Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ya fo se no iri go salam borey kulu marganta ga. Anduɲɲa baafuna wo ra, hala day nga no ni di boro kaŋ goono ga nga boŋ sambu kaŋ nga wo hay fo no. Wala mo hala day ni di boro neeya kaŋ nga wo haŋ kaŋ no a za ka daŋ nga baafuna ra, nga ga te boŋbeeray. A ga cabe kaŋ danga nga bisa araŋ, a ga cabe kaŋ danga day nga nda araŋ, danga day hay fo beeri fo no goono ga ngey fayanka. Danga bora go ga boŋbeeray cabe araŋ se, kaŋ nga wo nga bisa araŋ, nga ba da naŋ kaŋ nga ga mu'amala nda boro, nga ba da naŋ kaŋ nga ga goro araŋ ra. Borey wo cine, da day ni di bora goono ga wane te, to, ma si ceeci ka ne ni ma ni boŋ fargandi, ka ne ni ma borey wo fahamandi. Boro kulu kaŋ ni di na boŋbeeray za ka daŋ nga baafuna ra, to, jina wo kaŋ go no bora ga kayna no, bora kokora no ga te, kayna ra no a ga kokor. Boro kulu kaŋ araŋ di kaŋ boŋbeeray no a za ka daŋ nga ba ra, bora wane deedando, a go day danga boro no kaŋ go avion ra beene ga deesi. Wala a deedando ga te danga boro no kaŋ koy kaarum étage boŋ hala beene. Wala iri ma ne a deedando ga te boro no kaŋ kaarum tondi boŋ hala beene. Ni di boro kaŋ go tondi boŋ beene, wala boro kaŋ go avion ra beene, da a na araŋ guna, araŋ kaŋ go ganda, a go ga di kaŋ araŋ ga kayna no. To, araŋ bumbo da, da araŋ na boŋ za ka a guna, araŋ go ga di kaŋ a ga kayna no. Araŋ di a se no boro kulu kaŋ na nga boŋ yeeti ganda, wallahi kala day Irkoy m'a sambu beene. Amma boro kulu kaŋ ceeci ka nga boŋ sambu beene, to, Irkoy ga a kaynandi. Araŋ di curayze wala? Da ni na curayze sambu, ni ma di curayze waati kulu kaŋ cine a go ganda, da a tunu ka ne nga wo ga deesi beene, to, nga koy ban ka daŋ nga fundo ra kaŋ a di kaŋ nga go ga koy beene din, curayzo ga miila hala nga beeri nda bora kulu no. Zama a daŋ nga fundo ra kaŋ a di nga go ga koy beene, kulu a miila hala way danga wo-din, nga no naŋ nga beeri nda bora kulu. To, ni di curayze waati kulu kaŋ cine a go ganda, a tunu a go ga koy beene, nga wo fundo ra a go di kaŋ danga nga beeri nda bora kulu no. To, kulu araŋ ga di a ga kayna no. To, yaadin no. Waati kulu kaŋ cine ni ga di curayzo din go ga zumbu ka ganda mo, ni ga di kaŋ a ga beeri. Ni di no kaŋ a ka ganda, a ka ganda no a borey ra. Naŋ kaŋ borey go no a go, ni di noodin mo ni ga di curayze beeray. Wo-din se no hay fo kulu kaŋ ni di Irkoy taka nduɲɲo ra wala, to, deedandi hari no haya din. Misaali no haya din kaŋ Irkoy go ga kar adamayze se, amma lakkalkooney hinne no ga faham. Wo-din se curayze kaŋ ni ma di da a go ganda a ga beeri, da a tun no a go ga koy beene, wo-din deedandi no kaŋ Irkoy go te ni se. Ni ma faham ka boro kulu kaŋ go ga cabe daŋ nga fundo ra kaŋ nga beeri nda bora kulu, nga bisa bora kulu, ni deedando no. Waati kulu kaŋ cine ni cabe kaŋ danga ni beeri nda boro fo, to, ni go kaynante day no ni go. Waati kulu kaŋ cine ni cabe mo kaŋ ni na ni boŋ yeeti ganda, to, wallahi Irkoy no ga ni sambu beene. Wane ga te wo kaŋ iri ga ba borey ma faham nd'a. Wo-din se boŋbeeray hari no kaŋ iri ga ba borey ma naŋ, boro kulu m'a ka. Ni ma ni boŋ yeeti ganda, Irkoy no ga ni sambu beene, manci hay ni wane boŋbeera no ga te haŋ kaŋ ga naŋ ni ma du darza borey game ra.